Jêng he thuê, bu he thuê, thuê Brah Ndu mâu lah thuê neh ntu? He thuê ma neh ntu? Thuê neh ntu mâm ƀư, jêng kon Brah Mhĭk, Brah Ndu lah kon Brah Mhĭk, mâu di kon gâp. Yor ri he saơ nar aơ kon bunuyh đŏng, kon Brah Ndu đŏng, ƀiălah rêh jêh ri tĭng neh ntu mâm ƀư, jêng kon Brah Mhĭk, mâu di kon Brah Ndu. Yor ri he saơ nar aơ tâm ban đŏng khlay ngăn. Tâm ndrom sĭt Roman chapter 3 verse 23. Jêng he saơ khlay đŏng tâm săt Rôm, Rôma, chương 3, câu 23. Vì mọi người đều đã phạm tội, thiếu mất vinh quang của Đức Chúa Trời. Là vinh quang hoặc là vinh hiển đấy. Yor ri he saơ nau tih mâm ƀư? Nau tih Ađam Êva. Nau tih nây mâm ƀư? Jru ngăn. Tơlah mâu geh Yêsu jŭr, nau tih i nây đah Brah Ndu lah jru. Đah Brah Ndu păng uănh jru ngăn. Mâu geh thâl. Mham biăp ăt mâu dơi rao nau tih nây. Knŏng mham Brah Yêsu mơ dơi rao nau tih. Yor ri nar aơ tâm ban đŏng Brah Ndu ntĭnh, Brah Ndu lah lĕ rngôch tâm play ma ƀă may dơi sa. Tâm jêh ri Ađam Êva, jêh ri du tâm ma dơm, tâm a gĭt jêh ri mâm ƀư nau ueh nau mhĭk. Jêh ri mâm ƀư tâm play nau rêh. Tơlah he mâu gĭt năl mâm ƀư Brah Ndu ntĭnh. Nar aơ tâm ban. Yor ri Brah Ndu nkah đŏng tâm phung chroh he. Păng nkah đŏng ta i Ađam Êva. Play a mâu dơi sa. Yor ri he kon bunuyh nar aơ he ŭch nanao hăn tĭng kuai i ndơ i lĕ bu lah lhôm sa ya ŭch kuai nanao rŏng lah. Tih bă. Lhôm chu hat, lah chu hat nây mâm ƀư, păng geh phổi, păng geh tâm play nuih he, ŭnh sa, khât, mâu ŭch kuai nanao rŏng dê. Nar aơ he saơ, kon bunuyh he nar aơ. Lhôm nhêt ndrănh, lhôm chu hat, hăn nanao, lhôm tâm riak tâm chuai, hăn nanao, kuai nanao, Brah Ndu tơlah, lhôm tiêng dê nây. Gŭ tâm đŏk i nau rŏng, nau tâm rnglăp, gŭ tâm Brah Ndu. He saơ gŭ tâm nau rŏng, tâm nau rnglăp, ueh hăn bă, tih bă. Mâu geh ảnh hưởng bu dê bă. Nau saơ dê nây. Tơlah gŭ tâm phung Mi, Mi i ueh yơ. Mi blao tâm rnglăp, tâm nau. Tơlah he gŭ tâm phung kri mâu blao dĭn. Mâu blao dĭn. Tơlah he gŭ tâm phung i keh koh mâm ƀư, gơnh dĭn. Bơh ngai lêng lang mâm ƀư, he gơnh ŭnh dĭn. He gơnh ŭnh dê bă. He gŭ tâm phung ueh mâm ƀư, he mâu blao dĭn. Nau rêh he. Maak, jêng lah nau maak he mâu blao lĕ. Tơlah he gŭ tâm phung hăt janh, he khŏk, he gơnh dĭn, he gơnh dê. Nây he saơ nar aơ tâm ban đŏng jêh ri kon bunuyh he nar aơ mâm ƀư nau tih nây, trih bri. Ăt kuai, mâu hŏ ma ro. Ađam Êva trih bri, ăt kuai. Lah lhôm nhêt ndrănh, ndrănh nây ƀư khât mâu iăt đŏng. Ƀư kuai nau. Jêh ri he saơ tia mâm ƀư jêng lah lĕ mâu kon bunuyh tia plah nau tih nau Mi plah tia. For all have sinned and fall short of the glory of God. For all. All lĕ mâu geh nau phung i lah, phung i neh ntu dơm i tih. Phung i chroh mâu geh. Tia Brah Ndu lah all lĕ mâu phung chroh, phung mâu chroh. Nau tih ti. Nau tih ti. Jêng mâm ƀư roh jêh ndơ i glory of God. Roh. Roh jêh mâm ƀư Brah Ndu ăn jêh i Ađam Êva jêng ao, áo vinh quang của Đức Chúa Trời. Ao Brah, Brah Ndu ăn khân păng. Mâu geh ao kơt he tia. Ao nau Brah. Khân păng roh hŏm ao ri. Jêh khân păng mâm ƀư. Kho ao bình thường kơt he. Khân păng lĕ roh. Jêh ri he saơ nar aơ Brah Ndu ăn jêh ri he n'groh lơi. He n'groh lĕ ao i nây. Jêh ri he kuai nanao, ndơ i mâu ueh nây kuai nanao. Iăt ndơ tâm rêh tâm chuai iăt nanao. Kon bunuyh nar aơ, tâm kek, tâm mưch, iăt nanao. Brah Ndu đă mƀăr lơi. Brah Ndu đă he mƀăr. Nhưng mà he nơm phải quyết định đŏng he mƀăr. Cảm thấy ndơ he mâu ueh mâm ƀư he mƀăr, tih bơ. Cảm thấy ueh he iăt. Mâu ndơ he iăt, mâu ndơ mâu ueh he. Tih bơ, he phải mƀăr. Mâm lah ndơ mƀăr, ndơ mâu ueh he. He saơ jêh lah tủ lạnh he tơl ndơ ôm jêh. Mâm ƀư bri chư chư, ôp mâm tủ lạnh mâm nây, ôm. Tơlah he mâu mƀăr ndri ăp, ndri ăp bu jêh nanao. Tơlah he tăk lĕ ndri ôm ri mƀăr, kloh, jêh bu thơm, banh dak jêh dak gleh, jêh bu thơm ueh mâm mâm. Tơdah yor ri Brah Ndu jêng ueh, Brah Ndu rŏng he. Jêh he hăn ri a, ri nô ia ueh, hăn ri nô ueh păng ueh. Bơh ngơi nuih n'hâm păng a krah rơh, bu nê. Jêng he hăn mâu geh văt. Tơlah he nuih n'hâm he khe kho, khe hăn treng văt, hăn treng văt. Nê yơh he saơ dak jêng khlay tâm trôm jât Rôm ađăp rbăn păng gah. Nau tih, jêh kon bunuyh tih bri. Jêh mhâm he ŭch dơi rgĭl, jêh nau tih he. He nơm rgĭl dơi, oh nô, mâu dơi. He nơm rgĭl mâu dơi. He phải cần Brah Huêng Ueh Brah Ndu rgĭl he. Mâu lah he chu hăt, mâu lah he nhêt ndrănh, mâu lah he tâm rêh tâm chuai, mâu lah nuih n'hâm. Tơlah geh Brah Huêng Ueh Brah Ndu rgĭl he, he mra dơi. He mra dơi. Tơlah he nơm, he lah sŏk n'hâm suan, nau gĭt mĭn he nơm, nau dăng katang he nơm, gâp mra rgĭl. Lah dâng rgĭl, nar a lah ôi ta plơ̆ plach dâng. Ôi ta plơ̆ plach dâng, lah plơ̆ plach. Tơlah ăn Brah Ndu rgĭl, jêh mâu hôm geh nau i jêh he ăp dâng he. Păng luôn luôn jêh he dâng ueh. Yor ri he saơ tâm kon bunuyh nar aơ âk đòi hỏi nar aơ. Prăk lĕ geh ŭch prăk âk đŏng. Jay lĕ geh ŭch jay âk đŏng. Ndeh lĕ geh ŭch ndeh âk đŏng. Ƀaƀă mâm ƀư oh nô, phung i geh ur bơ. Phung sai nê ŭch ur đŏng. Jêng phung ur nê ŭch i sai âk hôm âk đŏng. Nau đòi hỏi. Ƀiă tâm Brah Ndu mâm ƀư, di lah tih. Tih tâm Brah Ndu. Brah Ndu mâu geh cho phép. Kon bunuyh he nar aơ đòi hỏi. Jêh mâm ƀư, trih nar phat dôih, trih he blao ngơi, mâu blao ngơi ôh trih. Tu tong Brah Ndu ôp he mâu blao ngơi, mâu blao trả lời ôh. Nar a he mâu ƀư, he ƀư, plăch pler, bao nhiêu kơ đôi đó. He mâu geh mâp Brah Ndu. Ri he mâp Brah Ndu, Brah Ndu ôp question tu tong tu. Yor ri he saơ nar tâm ban. Brah Ndu nti jêh ri phung chroh, ƀiă jêng khlay ngăn. He ŭch jêh ri gay ma rgĭl nau rêh he, he dăn ma Brah Ndu. He mbơh sơm. Nê mơ dơi he ƀư. Tơlah he sŏk nau mĭn he nơm, he ƀư ŭch rgĭl. Mâu dơi. He lah tâm phung ơ gâp rgĭl mê. Ta ôi plach dâng. Plach dâng. Ƀiă ăn Brah Ndu rgĭl păng mra rgĭl. Păng mra rêh ueh. Ueh ma Brah Ndu đŏng, jêng ueh ma oh nô đŏng, rnăk sa păng mra ueh. Nê yơh he saơ tâm Brah Ndu geh nau ueh. Bơh di Brah Ndu mâu geh nau tâm klaih ôh. He lah ueh Brah Ndu, jêh ri Brah Ndu njŭn leo he ta ngih Brah Ndu. He lah ueh Brah Ndu, Brah Ndu săch he. Tơlah Brah Ndu mâu săch he, he gŭ kah neh ntu, he ƀư brah lah yang, he tâm mưch, tâm rmot, he tâm soh, tâm keh, he gŭ ta ri. He saơ ndri mâm ƀư, he mƀăr. Kdŏ kơ munh, jêh mâm ƀư kăl e, pap, nhạc Indonesia nê. Nê bu pap kăl e, chụp sai. Ƀư ôi trih măng bu kdŏ ndri, jêng gung mâu khan chi kăl e, jêng gung nê, pêng nê, mâu khan chi. Nê kăl e mâu khan chi. Yor ri he saơ nau rêh nar aơ, âk kon bunuyh nar aơ, phung chroh, jêh ri ŭch tĭng neh ntu tay. Nar aơ bu lah chroh mâu ueh, chroh rngot. Bu lah hăn mâu hôm kon se lah bri. Em go to church boring. Boring. Ƀiă lah ndơ boring nê turn joy, peace, life, sự sống đời đời. Ndơ i boring nê păng rgĭl jêng ndơ ueh. Boring. Ya, hăn ta ngih Brah ngăn. Mprơ mâm ƀư. Ƀă ƀă mprơ di đah nôt. Ƀă ƀă mâu di. Đê ƀă. He mprơ. Ƀă ƀă hay mprơ, ƀă ƀă mâu hay đê ƀă. Jêng he iăt he gĭt đŏng, mâu geh mâu gĭt. Biălah Brah Ndu păng ŭch nuih n'hâm. Păng ŭch nuih n'hâm. Hay kơt roi mâu hay kơt roi păng ŭch nuih n'hâm. Ma kon bunuyh he lah mâu hay, ye mâu jêh hay nây mprơ. Lah goh đŏng mâu jêh blao goh đŏng. Goh đô lŏng tu rê, rê ti mi, mi tu la. Mâm ƀư ri kon bunuyh he lah. Goh lêng goh lah. Biălah Brah Ndu păng mâu lah kơt ri. Păng mâu geh lah kơt ri. He kon bunuyh he lah. Mprơ i Brah ngăn mâu jêh hay ya. Lêng lang thang thang. Nê kon bunuyh he lah. Biălah Brah Ndu păng mâu uănh ôh ndơ i hay nê. Păng uănh jêh ri nuih n'hâm geh yơk mbah Brah Ndu ngăn lah mâu. Nê păng uănh. Păng mâu uănh ôh ndơ i boring nê. Nar aơ kon se hăn ngih Brah ôh boring. Mprơ mâu hay đŏng. Jêng mâm ƀư. Mbơh ngơi mâu blao đŏng jêh ƀă. Mbơh ngơi nê mâm ƀư sân sân. Mâu geh kloh rvah đŏng. Có khi gŭ tăng i ngơi, có khi gŭ mâu tăng đŏng ngơi nê. Dâk ri mâm ƀư, păng păt ta he lah, klach ma mâu đŏng i dâk ri, nsrôyh đŏng. Biălah ta Brah Ndu mâu, păng mâu uănh, păng uănh nau i he, nuih n'hâm he, yơk ma Kôranh Brah. Nê Brah Ndu uănh nê. Yor ri âk, nar aơ mâu dơn ta ngih Brah he, ngih Brah Mỹ đŏng kăn. Khân păng lah hăn ta ngih Brah boring. Păng lah he rngot, rvê, rngot đŏng, hăn ngih Brah mâu jêh geh ndơ maak. Ngăn đŏng ta ngih Brah mâu geh ndơ maak, knŏng he hăn yơk Brah Ndu. Brah Ndu đă he yơk mbah Brah Ndu. Gay ma he ueh. The future, tương lai he anak. Gay ma ueh tương lai he. Jêh ri gay ma he gŭ tâm nau ang Brah Ndu. He mâu gŭ tâm nau ngo. Jêh ri kon bunuyh he ŭch gŭ tâm nau ngo. Gŭ tâm nau ngo. Ŭch jêng kon bunuyh he. Nar aơ. Lĕ gŭ tâm nau ang Brah Ndu, ƀă ƀă hŏng ƀư geh mục sư. Cho hŏng Brah Ndu jêh ri plơ̆ kan neh ntu. Ƀă ƀă hŏng ƀư